denggu daktenena bikode rank ra·one ra·one habildaroni sipaiona sokpilaha. Da·ode senior constable-rangna promotion-na chol on·ode bian senior constable ong·skajok. Bina ora aganaha na, ode Tura police parade ground-o. De, ia platoon-ko daine mur ka·china gita word of command-ko on·bo naha na. Ora bia agana ta. "Platoon, samne dekh," ine aganaha na. Uni ja·manode, "Daine murile murok, na murile tate thak," ine aganaha na. Assamese, jakrachi an·pilode an·pilbo, an·piljaode indaken dongaibo, ine aganaha na. Bina, iara maidakgipa word of command, jokna. Sir, angara habildar ong·ode man·achim, sipai ong·e man·jajok nana. Oh, bi habildar ong·ahachimo. Oe, promotion on·aibo. Yo, naiaha na bina. Na·simangba Mister Rai dakpanabe. "Theng agot hat pisot" ingipa gitado dakpanabe. Chinga skie on·aha, dingtangna jotton ka·pabo. Aro na·simang jejerangko skia man·achim, uarang gita salantio janggi tangna jotton ka·pabo. Unode gisikni gita bilakgen, uni giminsa anga na·simangna agana, army-rangde saksa sakgipinko salam ka·o, namaskar ine ka·na aganja, indiba mangrake dongbo ingipako agana, "Tagra raho," inemna. "Tagra raho," inemna bilake dongbo ine salam ka·grika. Wadam bibia, ru·uta bilsiona kingkingba, angkoba sipai gitan nikaiakon. Anga changsao Bombaychi re·angengachim, re·angmitingo, Madhya Pradeshko re·mitingo, ia railway police habildar sada nolengaro, ia dokprongode angade gingsiken, aro achinggen, nemna anjok na, dokprongnabe ine anga biko aganaha, Hindichi. Unora bi angko nike indake aganaia, "Aap bhi to fauji ka aadmi hai," naia. Hai, aro chok chum de kam resign ka·oni. Maidake sipai gita nikaia, ani mana. Aro Pune railway station-o angni saksa Muslimoni convert ong·gipa Christian, bimung chinga Mumbaiona re·angna local train ticket-ko ra·na re·angengachim. Dakmitingo bia platform ticket ra·na re·angaha. Uno anga saksan chingni luggage-rang baksa dongsoengachim. Uno bachiniba mande saksa re·baemung, "Aap kaun sa company ka hai?" ine sing·a. Angade company inon industry-kosa chanchienga. "Kya company?" ine aganjok unora. "Aap Gorkha regiment ka hai na?" ine na. Angko Nepal gita nika, Gorkha regiment-ni mande gita nika na. Anga chanchia, indide da·ode nikchanaba dongjokkon sipai gita. Aniba mingsako anga learn ka·a. Anga bang·ede ka·ja, bilsi 9 adhasan ka·aia police department-o. Aro promotion-na due ong·ahachim, uno anga resign ka·aha. Ani mangba ia nike mangrake dongani, discipline-o dongani,